Non, dan lo... Mé lo bouyon larson la, lé fé de fason tradisionèl, mèm, sa. Ah oui, parèy, avèk lanti rouz. Ouais. É pi donk, voilà, avèk tout sak i fo, lo kaloupilé, é lo silon, é sé tout sak i fo, koi. Ah, dakor. Shakinn na son rosèt, ou diré, ou, sa ? Bin oui, shakinn i fé son rosèt. Apré, avèk kotomili, avèk tousa, koi. Mé la, sé in rosèt tradisionèl pir, la. Non, nou, konm mi di, moin, an sak i konsèrn moin, konm lé dan la kuizine, mi éséy de fèr konm mi na labitid fèr. Mé apré, éfèktivman, zordi, nou na dé jan é dé problèm, pa tro zépis, pa tousa. Ah, dakor, sé sa lo... É, bin, apré, sinon, bin, i rès touzour la baz prinsipal. Ah. Sa, sé kari pomdetèr. Ouais. Mé zordi, nou la fé ke poi avèk masalé. Ouais. Lo kari pomdetèr, sé in kari pomdetèr ke avèk tomat. É sa, sa lé ofèr o fidèl ? Tout lo moun. Sa i ariv se soir, tout lo moun. Ah, dakor. É domin osi, parèy. Domin, parèy. Domin. É la fèt, la fé konbien de tan, sa ? Konbien de zour, sa ? 10 zour. 10 zour, sé tou lé soir ? Tou lé soir, ou fé pi manzé tou lé soir ? Non, pa moin tou lé zour. Shakinn zot tour. Moin, oui, déza plizièr. Moin, déza, lé rèsponsab d'in fèt, la katrièm fèt. Donk, sé moin, lé normal, mi lé an kuizine avèk mé zami ki lé avèk moin. Apré, moin, na d'ot pèrsone ki èd amoin. Oubien, mi éséy de fèr parske moin osi, mi travay. Ou konpran, moin, dan mon travay, mi sort mèm si mon travay. É donk, mi èd, mé la, mi fé rien. Lindi, katrièm fèt. Mèrkredi, sinkièm fèt, sa i fo dir. É la, zordi, pou la fèt de prézidan, sé parèy, konm nou lé ansanm, bin, moin la libèr amoin pou vni donn ali in kout min. É domin osi, parèy, parske lé jan ki èd amoin, é domin osi, parèy, konm la fini alim lo fé, tousa, i vien donn ali in kout min, é apré, bin, lo soir, mèm si mi lé pa an kuizine, mé lo soir, mi vien édé lé zot pèrsone pou sèrvi.